Jingjin ata üjin subscribe ne meng ya pei. Mulan te mongmeipu menyong hapu ngao yahlak peitamnang. Tenyih teman pei sa teman pei tawa yonge aju tei te mongjang te Kahwang hingtampu Kahwang ngao hatüo ja ngao haka teinang. Aope Matthew 9 verse 35 to 38. Hatüo mong te lei te, hatüo mong te lei te wante, Kahwang ngao te lei te wante, Kahwang ngao me ngi te wante ngi ok wa. Jesu Khrista chingnyu chingha üshei te tak ta shang palan mei tama, hüyange Kahwang konyo ngao lei haka kem yangki. Hüyange tak ta shang palan mei tama haka kem yangki, tak hai ten alam me mei tama kem yangki. Hüyange aope i-e kong nge yonge mongshang, yonge mong tetak-e haka tei yangki. Hatüo teipu jingne i palan te i yangki. Tama nyinteki no, hüyangpoi nanpalan yewang she. I yonge mong tetak-e, i yonge mongshange haka teipu jang yangki. Tüo jalie teman-e ka hamnang. Lipu jame teman-e Konyak kahtalan teman-e ka ham man wai hanang. Hatüo ka ham man wai hapu-a, teman-e wang tunang, wang tu yang phei me sa ji hatüo yelakpa awoknang, awok yange shao yelakpa hatüo yong mai ya jao sa hatüoki angnang. Hatüo ang yang phei me teman-e ta hatüo teinang. Hatüo ta tei yang ano hoi. Teman yu atama yong wang piang hatüo ta man ya pa ta ya ai pa, hatüo ta chong yang phei me man wai pu-a peli nga wok me hatüoki man wainang. Ünyu tam jing shao me lem hai lem me yongpu ne she hatüoki man wai haka ha pungnang. Hüyangpoi hatüoki teman waiki wante, teman ka hamnang. Wang mei wante, yong wang hi ka wante teman ka hamnang. Ti shin-e hatüo ka hamlak jingne she nan shakpu yang. Hatüo nan shak yange kalap yang she me mei hei nya hatüoki shak yange kahta ta yange hatüoki ha yinpu yang. Hipak wanpu yang, shingei ngin wenpu yang. Hüyange nan wenpu yang. Hatüoki wen yange wang piang jame ka ham me hatüoki jong ne tam. Hatüo jong ne tam yange sa ji ta lek yong mai lek. Hatüo ta lek yong mai lek pung yange teman yong mongmei. Hüyange aope yahlak kei she she tan ya peipu. Sa ji teman-e tan peipu hipak o pei. Hatüo pei yang phei me sa ji tayahlak jingne she kahta yamtüo yetüo, nanpalan yamtüo, hajira kahta shaklak jingne yamtüo yetüo, ünyu yu pilan te yamtüo yetüo. I shi ke me yu jing shao kahtalan te hatüo tayah ne ti nok te talak she tüoki yamtüo kahta yetüopu ne meng ma, hangshin teman te shang yangpu. Waiki wang miangpu phei hok yange toiling yangpu ta, teman pung tu yongpu ne meng ma, teman nok yengoipu ne meng ma, teman hangshin mongshanglak she, teman hangshin mong tetaklak she. Ünyu lepu jame teman hayimlan nga ngohnang or peli ngohnang. Hatüo ngohpulan hayimlan-e sa ji kahta ümei ne men meng kei ok ko shange shingaman-e nyu palan te mongmei ya man pei kei she teman-e yong mong hampu phei, hatüoki hayimlan kahtü nyu shingamanpu lam nyu yamlak jingne haka mi town city me, town jila me haka shonnang. Ünyu yelakpa hatüoki private me shonnang, hüyange hatüo shonpu sa ji hatüo hostel me angnang, tüo shin tuition ne phanang. Hatüoki pha yange hatüoki lai nyo ne tam. Hüyangpoi hatüo hayim me kahta ümei ne yemeng pa, ünyong lam te tei yange choko mokpu, hüyange i shi ke me wang piang yekem pa, hatüoki ngaolan meng ya, hatüo hayim peipu ne meng ma, teman hangshin mongshanglak. Nyu palan teman hangshin mong tetaklak. Tüo jalie Jesu Khrista teman iyen schoollan, natalan ya yak, naoshi naoya yong mai ya yak pumtang te wang ngoi ya hatüoki tüo Jesu Khrista teman iyen hatüoki leng ngai, hüyange teman iyen hatüoki ngo jong ne tam. Hüyangpoi halan shin-e teman mai ang yange, i ke shao me üyongpu jingne, i shao yeshan okpu jingne, ünyu teman-e Jesu Khrista mong tetaklak ne teman yemeipu lam te tei yange, ünyong lam te tei yange, tüo Jesu Khrista mong menglak ne Yeshu yemeipu lam te tei yange, Kahwang jingne she ayen phan ne pha, shao shanpu yen ang, kahta mei ne yemengpu jingne tenyih teman tei. Tenyih teman Jesu Khrista nang nge yange, tüo nge yange, yonge mongshange teinang, hüyange mong tetak-e teinang. Teman-e nanpalan tayahlak jingne nanpalan yeta yetüowante hangshin mongshang. Ünyu teman hayimlan meng teipu nge yange, teman hangshin mong tetak. Tüo jalie, tenyih Jesu Khrista teman jingne mongshang teinang, teman jingne mong tetak-e teinang, teman jingne aope peilak-e she teman tan ngohnang. Tüokhei Christian kahtalan tenyih teman monglüp yange, jeile yange, Jesu Khrista shongte peilak. Hüyange, tama nyinteki hüyangpoi nanpalan yewang she inang. Tüokhei nang teilak, tao teilak, ünyu yetei okpulan, tenyih teman-e teilak kahta ütam ngohpu ne meng ma-a tayahlak jingne she, nang me ngohpu shingei ngene, nang me ngohpu shingei ngene, kahtalan shonlak jingne, Kahwang phei meitam ya, hatüoki toiling ha-o she, yelakpa tüo itamnang. Üshinne jaiyapulan üshei te Kahwange moiman pha. Amen. Thank you so much.